Guarda, ah, che bancomat che gh'è qua! È di nuova generazione? Vediamo un po' come funziona. Ciao Bifido. Come ela? Cosa vuto? Sito ancora qua par schei? Te lo sè che te sì a le asse. Oh, tipa, frollati! Innanzitutto, primo, come feto a saver che so sensa schei? Secondo, come feto a saver che so el Bifido? Terzo, a chi vuto che ghe li chieda? Va a chiedargheli a tuo pare, questo è un bancomat e non un banco dela San Vincenzo. Non son mia tua mare mi. Ma che San Vincenzo? Oh, oh, anche mi gh'ho i me schei, vecia! Dai, su, moite, fame prelevare. Va bè dai, prova a prelevar che vedemo quanti schei gh'è su sto conto. Digitare il codice segreto che l'è segreto come el paruchin de Conte. Come l'è segreto come el paruchin de Conte? Oh, ma sa dixito, vecia, che te denuncio! E ormai el tuo codice el le sa anca quel che fa el kebab qua di fronte. E el tuo conto l'è più suto de un sugaman sora al termo. Oh, ma sa dixito, vecia, m'è pena ndà zo stipendio, oh, ho fato anca un saco de straordinari, ma sito fora! Ritirare la tessera e metila soto le gambe dela tavola come spesorin. Oh, ma sa dixito, vecia, che te denuncio! Ascolta Bifido. Vuto un consiglio da mama bancomat? I cerca sempre qualcuno ai stagionali da Melegatti. Prova a far domanda. Conoso uno che laora dentro e magari ghe la fo portar da lu. El va in giro col muleto. Ma sito fora! Chantal! Non catare su le ciuinghe da l'asfalto che ci sa chi le ha mastegate, che magari le ha ciuciate un can co la rabia e mi toca portarti dal veterinario a farti le punturine nela panza. Catali su co un stechino del ghiaciolo pitosto. No, non ghe credo. Tutti quanti sanno cosa l'è che conta, perché quel che conta l'è soltanto el gol. Fallo anca de panza, de zenocio, de ongia, perché quel che conta l'è soltanto el gol.